WhatsApp-изе группаби дарили. Урдашуне дикӀали хӀенани, чула генитере добавить варили, лякьиртени вирули, гӀягӀнитере гӀягӀнитенира гъайбукӀули, ихунте балагьунлер ишбари. Ил вегӀла гьайра ишгъуна балагь леб, узбикьуре, рузбикьурени дарили группаби. Улагь ну иш дила рудзян хъуларайбиса, дила удзян хъулавайбиса ишили. Валлагьи, хӀярам саби. Асубури ахӀена. Царал ятла хьунул, аджнабият букӀар, ят букӀар. ХӀяраман, точно ихе хӀярам сари, хӀед хӀела рузикьар. Асубури ахӀена. Лякьиртани ирес. Ахики хӀерукӀес асубури ахӀена, динла узбе. Ихти секӀултезека нушаб гьарахъдикес гӀягӀнибиркуй саб. Ихти секӀултани ируй левалера, буриле, аргъахъиле, эй, узи, иш секӀал асубури ахӀена, группабиза добавить вариб заманара, буриле гӀяхӀ группази, иш группа удалить варая. Гьимбигалера, гьимбигали гьимбигаб. Аллагь вандан хӀуни хӀекьи секӀал бура. ГӀяхӀти гьимбигилейле дин гӀелал башу яна, дин гьандадиса башу муртӀара. ХӀекьил секӀал муртӀара бурес гӀягӀнибиркуй саб. Нуша хӀекьизе диркутара рахла их секӀайки гъайхӀедукӀахӀели. ГӀяхӀти ихунтани вируле виралера, нушаб лайикьли саби гӀяхӀтики гьимдигес. Сейс? АсухӀебируй, хӀярамли бубу секӀал лебхӀели, Аллагь вандан гьимигес кибяхъиб саб. Динла узбе, пикридухъун замана кидабари нушала ревность букӀуй секӀал. Дахъ гӀяхӀял гьарахълига нушала ревность букӀуй секӀал, нушала хьунреке, рудзбеке, нушвеке. Сен гӀяхӀял зягӀипти кибтара нуша их ревность букӀуй секӀайзакан. Гьаннала гьадира укӀира, гьаннала гӀелакан укӀусра, иншааллагьу рахӀман. Ревность агар амарсар адам, их амарсар адам ахӀен. Ну гӀяхӀвай уруйра или, дила хьунуйс гӀяхӀвай уруйра или, сесен дигалера рашахъули хьунулра, аризули лехӀяхъибси хъули кайили. Хъули амар сайс, гьади, вегӀлала ярга мурт, ралкьахъубил, жагарубил хӀебала. Гьаннала бахъла хьунрени саби дурала халкьес жагабурули. Ихцадара зягӀипли саби их секӀайзи. Ихунте усалте амарсулени бицӀиб заман саб, динла узбе, иш замана. Чула хьунреке хӀерхӀебукӀуле, чус дигулан балтуле, улагь ну гӀяхӀвай уруйра иле, идбагла гъайбуциле, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀушала гӀяхӀвайгъуна хьунес гӀяхӀвай сай иле. ИхӀеру идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хьунес гӀяхӀвай убил? Ишбари, динла узбе, питне дахъал замана саби. Дунъяни лебилра сунела жагадешуме чикьдарибил замана саби. Ишбари хъули уънили кеман гӀяхӀвай агара, гӀяхӀвай секӀал агара, динла узбе. Хьунул адамис гьай гӀяхӀвай, гьай парагъатил, вегӀла сари рурцуй питнезекан гьай мер агара, динла узбе, сунела хъали ахӀенил. ГӀямал агали дурарухъуйке сегъунара гъай лебил ахӀена. Яшавбарес дурарухъуй бурар, ахъунаки гъай агара, амма хӀяжат агали дурабурхъуте, дурабуте. Варар аркьаби калхъули ветӀила чус ласбукӀес арбашуте.